Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Гурт возёслы ужан техника поттӥсь огазеяськонъёслы Удмурт Элькун субсидиос висъяны луонлык утча. Вераськон мынэ ог 80 миллион манет сярысь. Федерал министерствоысь но туэ тросгес коньдон витё гурт эштосъёслы выль техника басьтыны. Ӝынарлы йылпумъянъёс но быдэстоно ужпумъёс сярысь вераськизы Пичи Пурга ёросын. Элькун но ёрос кивалтӥсьёс отчы бусылэн нуналэз нимо ужрадэ вуылӥзы. Бусылэсь нуналзэ элькунын арлы быдэ пусъё. Гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёссы понна кенешон ортче, та вакытлы ужлы йылпумъянъёс лэсьто. Ужрад ортчиз туэ Пичи Пурга ёросысь УАССР-лы 10 ар нимо возёсын. Эштос та дырозь кун инлыкын тырше. Россиын сыӵеос кызьлэсь ичи кылемын ини. Озьы ке но возёс азинскись. Тани та предприятие милям 20 процентсэ сётэ продукциямес. Солэн территориез бадӟым. Если ми та территориез умой быгатӥм ке развивать карыны, со бадӟым луоз азинлык милес районмылы. Гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёссы пусъё: пумиськонын котьку но маке выльзэ, эштоссэс азинтон вылысь амалъёсты утчало, тодыны тыршо, ог-огзылы ӵектон-дэмланъёс сёто. Ялан азинскон котькуд удыс понна валтӥсь ужпум. Интыын со луыны кулэ ӧвӧл, вот ар, если вуиз ке ар, со арын, значит, куинь-вить процентлы умойгес ужаны кулэ. Вот чорыг будӥсьёслэн чорыг дорын, кин ю-нянь вордӥське, со интыын умой ужаны кулэ. Йӧл, сӥль лэсьтэ, соосын вот куинь-вить процент каждый ар вуиз ке, бадӟымгес, тросгес лэсьтыны кулэ. Вот, ну, пачко, со интыын ужаны кулэ трос. Гурт возёсъя элькун министерство та вакытэ нырысетӥ интые пудо сиён дасян ужрадъёсты пуктэ. Бӧрысь ю-нянь октон-калтон ужъёслы рос-прос дасяськыны кулэ луоз. Лэсьтыны туж трос уж, дасяны техника, адямиез, зерновой часть, шуом, уборкалы. И куинетӥез, туэ ми нырысьсэ со сярысь вераськом, юрттоно скалъёслы, лично подсобных хозяйствоос, юрттыны сиёнъёсын. Бусылэн нуналаз Россиысь гурт техника поттӥсьёс, будосъёсты эскеронъя институтъёсысь ӧнерчиос вуззэс, азинлыко ужан амалъёссэс возьматыны вайо. Гурт возёсъёслы вань мае бырйыны, уж вылын но эскерыны. Александр Бикузин, Марина Баль, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт удысъя лыдъян-гожъян ужлы Удмуртия дась. Таӵе мылкыдзэ вераз федерал статистикая кун службалэн кивалтӥсез Александр Суринов. Элькунамы Росстатлэн тӧроез вуылӥз перепись азьын юрттэт сётон вылысь. Гурт удысъя лыдъян-гожъянлы дасяськонэн вылӥ куно матысь тодматскиз Вотка ёросысь Юльской черкогуртын. Со вылӥ дунъяз Удмуртстатлэсь переписьлы ужасьёсты рос-прос дышетыны быгатэмзэс, озьы ик ёрос администрацилэсь переписьлы висъям федерал коньдэтысь вуэм уксёез валаса кутэмзэс. Отын ик лыдъян-гожъян ужпумъёсъя журналистъёслы пресс-конференция ортчытӥз. Иворъёсты вӧлмытонъя сазьнэтысь ӧнерчиосын пумиськонын валтӥсь юан вал переписьлэн кулэлыкез сярысь. Александр Суриновлэн верамезъя, гурт удысэз азинтонъя кун программа переписен шараям лыдпусъёс вылэ пыкиське. Кияса ёросын туэ узыр ю-тысь возьмало, солы инъет куазь, шуо агрономъёс. Берло арняоссэ куазь кӧс но пӧсь ке но улӥз, тулыс гырон-кизён вакытэ туж интыяз зоръёс кисьтӥзы. Таяз арняе но кисьтэм зоръёс ю-тысьлэсь шыпаськон вакытаз ӵапак интыяз. Кияса агрокомплексын туэ 400 гектар тыр муосы киземын. Пусйымон, музъемъёссы рос-прос утялтэмын. Одӥг жуг-жагез но уг адӟиськы, солы инъет тулыс ас вакытаз вань технологиосты чакласа быдэстэм гырон ужъёс но пестицидъёсын пазямзы, шуо агрономъёс. Шумпоттэ мукетыз но: туэ хозяйствоын выль сорт кидыс будэто. Туэ тани ми элитный кидыс 200 тонна басьтӥм, чабей басьтӥм, этот, 50 тонна, 47 тонна, сортэз ик, да, выль районированный сортсэ. Ну, сорт туж кельше, туж чебер пока будэ, куазь умой сётэ. И туэ удобрение но ми, этот, туж, кызьы ке но чакласа, планировать карыса и равномерно туж, этот, тыршим. Удмуртиын чагыр эстӥськон кысконъя «Калык инвест» проект ужаны кутскиз. Со кун но нимаз адямиос юрттэмен улонэ пыӵа. Котькуд ёрослы элькун бюджет кык миллион манет висъяз. Та амалъя гуртъёсын газ пыртон 70 процентлы будыны кулэ, пусъё ӧнерчиос. «Калык инвест» проект туэ гинэ ужаны кутскиз. Соя чагыр эстӥськон кысконлэсь 20 процентсэ гуртоос тыро. Со 30 сюрс манет пала усе. Озьы газ нимаз юрт дорозь вуэ, нош корка пушкы вуттон ужъёс кузё вылэ усё. Али ёросъёсын быръё гуртэз, кытын газ пыртыны тросгес калык дась. Со программалэн валтӥсь куронэз. Нош вуоно арын коньдон вуоз сыӵе ёросъёсы, кытын адямиос тросэн пырто чагыр эстӥськонэз асьсэ юртъёсазы. Ижкарын ортчоно «Инженер будущего» куатетӥез улоскуспо форуме 20 кунъёсысь адямиос вуозы. Ужрадэ Россиысь 60 пала улосъёсысь 300 предприятиосысь ӧнерчиос пыриськозы. Быдэс Россиысь егит инженеръёс понна ужрад тямысэтӥысен 18-тӥ пӧсьтолэзёзь кыстӥськоз. Форум улсын Ижкарысь Михаил Калашников нимо кун университет дышетскон вылысь куать бадӟым ӵектосъёс дасяз. Куатез ик факультет ужрадэ пыриськисьёс понна пӧртэм сервисъёс радъялоз. Кылсярысь, егитъёс тодон-валан басьтозы Ижкарын поттэм пыӵал тӥрлык вылын, сое лэсьтон, туала но вуоно вакытлы тупась амалъёсъя быдэстон, программирование ӧръя, компьютер сӧзнэтъёсты кышкытлыклэсь утён амалъёс но мукет. Форум ортчытӥське удысын пӧртэм герӟетъёс юнматон-тупатон, инвесторъёсты Удмурт Элькунын матыгес тодматон вылысь. Туэ Ижкарын магниторезонансной но компьютер томографи лэсьтонъя ньыль центръёс усьтӥськозы. Эскеронъёс ОМС полисъя дунтэк лэсьтӥськозы, коньдон элькун бюджет висъя. Сыӵе луонлык сётэ кун гарантиосъя программа. Частной кабинетъёс но программаен пусъем тарифъёсъя ужало. Со сяна, МРТ но КТ лэсьтыны возьман дыр вакчиятэмын. Кылем арын гинэ томографи ортчыны адямиос куинь толэзь возьмано луоно ке вал, табере 30 нунал. Выль томографиос ужалозы Ижкарысь кык, сизьым но укмыс номеро клиникаосын. Шаерысь гуртъёсын туэ но матысь аръёсы выль фельдшер пунктъёс усьтӥськозы. Лэсьтӥськозы соос туала технологиосъя. Одӥгез сыӵе огет ужа ни Ижкар вӧзысь Костина Мельница микрорайонын. Кызьы воштӥськиз татысь калыкъёслэн улонзы, адӟиз Роман Вагинов. Наталья Седувалысь ужзэ капчи ик уд шуы. Фельдшерлы Ижкарысь быдэс Костина Мельница микрорайон огназ луоз кемын. Улӥсез 1400 пала. Пӧлазы егитэз но, арлыдоез но вань. Котькудӥз аслаз сюлмаськонэныз лыктэ. Усьтӥськиз та пункт ӝыны ар талэсь азьвыл. Со дырозь улӥсьёс городысь поликлиникае ветлоно луылӥзы. Туж умой, мыным туж яра. Потому что мон уже татын и укол но пуктылӥ ни уже, это, мынам мужике ноку но со, это, больнице, мужикъёс же соос больнице, это, уг ярато ветлыны, и вот со даже кык пол ветлӥз ни, врачез сыӵе ужасьёс. Чаклам графикъя, Ижысь татчы пӧртэм ӧнерчиос вуыло, соос пӧлын терапевт, син йӧнатӥсь. Ӧз люкетысалзы мукет эмчиос но, шуо гуртоос. Татын туж витё массаж лэсьтӥсь ӧнерчиез, невропатологез но мукетъёссэ. Соку городэ чик но потано уз луы ни, шуэ Людмила Поздеева. Вот эндокринолог доры но кызьы но шедьыны уг лу, мынам сахарный диабет, и вот пол шестого уже марым кариськод, мынӥськод, милям же автобус пол шестого, и то куд-ке дыръя уд шедьыськы. Тоже и глазной но, ну, хотя бы вот это, даже глазной, вот это, толэзяз хотя бы одӥг пол ветлысал, туж ӟеч же луысал. Ижысь эмъюртъёсы табере кулэ ке, интернет пыр татын ик гожтӥськыны луэ, юрттэ фельдшер. Палэнын улӥсьёс понна со туж усто амал. Кызьы ивортӥз тазалыкез утёнъя министр, та ар пумозь гуртъёсын эшшо 25 таӵе эмъюртъёс пуктэмын луозы на. Главная задача теперь, что во всех этих ФАПах были фельдшера. Я здесь очень рассчитываю на планируемую к реализации с 17-го года программу «Земский фельдшер», которая на федеральном уровне должна быть принята, когда каждый молодой специалист, поехавший на работу, на ФАП, на село, будет получать единовременные выплаты в размере 500 тысяч рублей. Таӵе ик фельдшер юрт ӝутӥське туннэ Иж вӧзысь Вуж Игерман гуртын но. Таиз ӧсъёссэ ар пумын усьтоз. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» вожвылъяськон туэ витетӥзэ радъяськоз. Юбилей концерт ортчоз 22-тӥ коньывуонэ. Конкурсэз радъясьёс ёросъёслы вазисько: «Элькуновидение» пыриськон вылысь али ӵапак репертуар быръён вакыт. Вазиськонъёсты кутомы 30-тӥ куарусёнозь kasik@myudm.ru электрон адресъя. Тодады вайтом, удмурт кырӟанъя «Элькун» вожвылъяськонэ котькуд ёрос артистъёсты ыстыны быгатэ. Валтӥсь курон — кырӟанлэн авторез но быдэстӥсез асьсэ ёросъёсысьтызы луыны кулэ. Сцена вылэ потыны дасяськись артистлы 18 арес тырмемын мед луоз. Чылкак выль луытэк но со быгатоз. Оло, ёросын сое кӧня ке ар талэсь азьло тодо ини, кырӟало, ярато ведь. Но «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания радъя бере, милям валтӥсез куронмы: ми дорын со, милям эфирамы чузъяськемын кырӟан медаз луы. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.